Tüo tawa Kristan lan phai Kahwang ngao cha tama lak jingne tai nang. Lam woi lak jingne Kahwang ngao tao hake ekening. Nang mongchang mapu anu poi win tüo, hama nakshi nang yan pu oklak. Anu chu te shaha te e nang hangshin lo ngohlak. Jeremiah apong 4 aleng 14 me ngoh pu ngao. Hatüo ngao. Teman mongchang mapu anu poi win tüo, hama nakshi nang yan pu oklak. Anu chu te shaha te e nang hangshin lo ngohlak. Hatüo ngao ngao pu ngohnang. Tia tawa teman phai teman ne pu ngao mika tüm e ngohyah. Tao hatüo ngao mik ngao nang ke. Hang ne tümlak? Yeshi kema hang ke tümlak? Hang ne tümlak shi she tong ma teman chu te te. Chan ye pu a. Wangtang te onglak jingne tüm yah. Kahwang ngao hatüo ngohnang. Hatüo kahta lan ngao ye chi, Kahwang e i pu ngao, Kahwang ngao ngohnang. Hüyang hang ke tümlak shi she ma point wok ngohnang. Number ja me anu mapu mong lip pu. Number nyi me yaha me nyi shi pu pu. Number lim me chin de pu ayan tao pu. Number pali me Kahwang aha ne myang pu. Number nga me yaha achao yah pu. Number wok me wok shi pu pa me ayel lai me min nyan pu. Hatüolan teman ne tao hao yang e teman yah phan hak e ngoh kema wangtang a e ching e nang ching tai lak chi ya pe shi she tai lak ye chi uncertain a chi sure wangtang a teman ching ngohnang. Hatüowa kahtok nyu me ngoh wan te teman ne yong me shing yang hei talak, hatüo ngohnang. Tüokhei ma tüm e ngohyah she pu ngao mik ma hatüo ngao nang. Tüm e ngohlak awang pa tüm e ngohlak poi na anu mapu mong liplak. Anu mapu mong lip pu she hang, hang he te lip pu di pu shi, hang ke lip pu shi? Anu ling nge ngoh pu mapu lak pu, hüyang ye ling pa lak pu. Hatüo te mong lip pu she nang. Teman ne anu man ling pu lan ye chi, ling jang ling ngohnang, sha a anu lan ne. Anu toma anu ling ngoh yang phai lan, anu tu ya ling ngoh yang phai lan. Anu tui ling pu, mong ma anu tai pu, ngao ma anu ngao pu, hüyang mik ke anu te lei pu, hüyang hak e anu me teman ngoh yang phai hatüo lak. Lak yang tüo, ye ling pa ang tüo. Tüo jingne she teman ne ye shing pu jingne ling a phong pu anu a Kahwang a win ne tam. Sha a teman ne anu ye ling kema anu ye ngohlak. Teman anu ling kema anu omlak, anu sha a. Kahtok nyu ngoh pu mong ma. Tüokhei yop pu ye lak pe, anu chan pu a ye lak pe ngohlak a teman tui shao. Hatüo ngohnang. Jeremiah lai me sha a teman nge yang ke, nang mongchang mapu anu poi win tüo, hama nakshi nang ye lak she yang ke. Isaiah apong 1 aleng 16 ma cham. Tao nge no ma ne ling him pu anu ling pu mapu lak tüo. Ating anu ling pu mapu lak tüo. Hatüo Kahwang ngao ngohnang. Teman ne anu a, anu te teman nu nang. Anu tu ya teman ye ling ye ling hu. Anu phai teman yan hu. Hüyangpoi teman pa ye ta phai te a. Anu ye mai she teman ne chan pu. Hüyang ye ang ta pa tao mu tao mu kem pu jingne. Mong a ni che lip ya poi, anu ni che anu mu ngoh. Alang ki mu ngoh. Ating pa mong yelip ok pu jingne. Wangtang te onglak jingne teman ating lak pu. Kahtok nyu me ok sang a kap phai om me, ayan mai mong mai hong le ngohlak jingne Kristan ne myang pu a ye chi. Yeshi kema molo wan te tai lak jingne Kristan ne myang pu a ye chi. Ating ye lak pa, ating ye lak ngohlak yang. Molo wan te tai lak jingne she kema, kahtok nyu me ngohlak she kema ating ye lak ya mai lak yang, hüyangpoi ating lak ne she kema ating ting ma ating ma ating lak lak ngoh pong yang. Wangtang ngoi lak jingne teman ating lak lak pong yang. Ngao hatüowa cross hem lok buki e, A B C D e buki e, one two three e buki e. Mong lip tüo she pu ngao a. Hüyangpoi mong pa yelip pu khei. Teman-e mong lip tüo aya te kon yao nang. Hüyangpoi teman mong pa yelip pu yang. Teman me ota mao he pu ngohnang. Teman me miktak aheng pu ngohnang. Teman me tam me han pu ngohnang. Hatüowa mong yelip palan me ngoh pu khei. Tüokhei nang hatüolan ngoh kema, tao hatüolan ngoh kema, mong malip she teman shinga. Tüokhei Kahwang ngaowa hüke nang. Üwangpa wangdang te onglak jingne timpu yaphan-a, hatüowa, ünu mepu mong lip pu ngohnang. Hangjingne wangdang me-a üjaolan yit, üjaolan sha ngohlak nyoi ngohnang, ünulan yit je. Tüokhei wangdang me üjaolan ngohlak nyoi ne mengpu jingne, Kahwange Jesu ipu a, tao, hangjingne tao üjao me ngohnang, numan üjao ngohya. Hangne teman-e Jesu phei jamlak, jamshe ngohlak lan kei. John üpong 14 me hanghepu she, tao lei yelak, tao numan üphei tailak, hüyange tao ümeken ngohlak kei, tüoken me numan-o üphei ngohlak ja she ipu a. Teman-e Jesu phei wangdang me ngohlak kei. Hüma Jesu a üjao. Tüokhei numan-o üphei ngohhu kema üjao ngohya she. Üwangpa Peter üpong 1 üling 16 me, hatüo nyanpu ngohnang. Tüokhei, numan-e yetei taopu hipak ja me, kahta üha peikelak. Tüo jingne numan-a timyang hei tan yah yo she. Matthew üpong 24, üling 44 me, hatüo nyanne ngohnang. Tüokhei, teman-e hüke timlak yang. Wangdang te onglak jingne timlak. Nyi shepupa, yaha me nyi shepupu. Nyi she yepu kema, aowe-o Kahwang ahngching yengelak she nyan ngohnang. Rome üpong, no, John üpong 3, üling 3 me. John üpong 3, üling 3 me. Nyi she yepu ma, aowe-o Kahwang ahngching yengelak. Ngen hoi yengelak she ipu yang. Üno üling 5 me ya, kahta ja, yeng hüyange yaha me yepupu te, Kahwang ahngching te ongpu ye-oklak. Hatüo me Kahwang ahngching te ongpu ye-oklak shenang, japa ma, Kahwang ahngching yengelak shenang. Tüokhei, John üpong 3 üling 7 me jam. Tüokhei, numan üshei mong liplak yang. Wangdang ahngching ngoilak jingne. Yinnyipu tüoyange wangdang me ngohlak jingne. Nyi shepulak yang. Nyi shepupu a, ye-ongpu wongpu ngohnang. Hatüo üwangpa mong liplak ünu mepu, nyi shepupa, yaha me nyi shepulak hatüo teman toi. Ünyei ne, Lampulan üpong 2 üling 38 me. Numan ünu winlak jingne, numan mong lip tüoh. Na, numan ünu winlak jingne, numan mong lip tüoh. Mong lip tüoh kame ünu winlak. Teman-a ünu linge ngohpu kahtalan-a, ai, tao hatüo, yeling ha shepu ling peang. Hüke yengoh ha shepu ngoh peang. Tao yemei, tao yeshu. She nange nang te kantem ne menge, nange nang te nu-e, taiyange, aope teman ünu mepu shaaji mong liplak kei. Hüwante Kahwange, teman-e, linge phongpu ünu-a winlak ja. Tüophei me, ünu winyang phei me jam, üpa üha üjao yaha, min me yeng me baptilak. Yeng me bapti phei me nakshih, yaha üjao teman tangte peilak. Yaha üjao teman tangte pei keme teman me, yaha üjao üngan wong wong lak. Shaaji hatüowa, üjaopa yaphan te Kahwange linge tampu ngohnang. Tüokhei me, yeng me baptipu, numan-e, taiye jat üshei, pinne menge tamtüoh, shepu kei. Taiye jat üshei, pinne menge tamtüoh. Jesu Khrista pinne mengpu-a, ütinglakpulan kei. Ünu mepu mong lippulan kei. Ünu mepu aope mong liplak kei. Iman-a nyi shepupa ma, üpa üha üjao yaha min me yeng me bapti tüoh shepu kei. Ye, hüyangpoi teman-e, laishipa ngao yejaipe, kon yenyüo, üting yelak, mong yelip, force me, hipak ngoipu yang she, yeng me bapti. Yeng me bapti phei ya tao Christian ümei she ngoh, mong lip tüoh she hanghe mong lip ne yeng me bapti tepu she. Teman, üting yelak okpu Kahwang ngao me teman-e pawangpu-a tüo me ngohnang. Tüokhei me, hatüo mepu-a, numan, ünu winlak jingne, numan, mong lip tüoh. Peter ipu-a. Hüyange, tüophei me nakshih, üpa üha yaha üjao me, min me bapti tüoh. Tüophei me yaha üjao hünghao numan-e yahlak she. Hatüo Lampulan üpong 2, hüyange üling 8 me hatüo nyanne ngohnang. Üno, wangdang te onglak jingne timlak. Hatüo, nyi shepupa yaphan te leiwante, teman-e, lim shepupa yaphan te leiwante, teman hüke ngenang. Wangdang te onglak jingne timpu, lim shepupa, hatüo. Jintepu üyin tüoya shenang. Jintepu üyin. Jintepu üyin-a, aowe-o yepha oklak. Konnyüopalan-o yepha oklak, missionary lan-o yepha oklak, hipalan-o yepha oklak, wangdang shongmokpalan-o yepha oklak, aowe-o yepha oklak. Hüyangpoi kahta te jintepu üyin phapa ja ngohnang Jesu Khrista. Ime hei jintepu üyin ngohnang. Tüokhei, aope teman-e Jesu Khrista yahlak kei, Jesu-e temante jintepu üyin phanang. Jesu-e, taowe imante jintepu üyin phanang. Hüyange iman aope-o yelilak. Hüyange aowe-o üyak mepu iman yenye oklak. Phalak she yeje, phanang. Phayangki üno phanang. Jintepu üyin-a Jesu-a. Jesu jintepu üyin phayangpu kahtalan-a aope-o yelilak. Melo wante aope-o yetailak. Lipu-a, wanglam lipu ja ngohnang, natural death. Hatüowa Jesu Khrista-o jipe nyüopu. Hatüo lipu-a, taowa teman kahtalan-e lipu shepu tüo te nyiknang. Hüyangpoi Bible me, Kahwange ngaopu Bible language me, lipu shepu-a, molo wante, üküm yenang yaha, lipu, mahpu tüo te nyiknang. Teman-e ya tüo yejepe lipu she kema, wanglam lipu, hatüo ipu ya, hipalan-o lipu yang, Mosa lipu yang, Abraham lipu yang, David lipu yang, Jesu lipu yang, üjaolan-o lipu yang hangne, yelilak shepu she, shakenang. Oh, Kahwange ya, yaha jang ngaopu te teman-e mei jang taipu ya. Okay, Kahwange ya, lipu shepu-a, molo wante, i kahta yaha, üküm yenangpe, tailak tüo te lipu mahpu. Hüyangpoi, iman aopu yelilak, üyak mepu aowe-o yenye oklak shepu meaning-a, yenyepu, Jesu mepu yenyepu tüo yang ngohpulan-a, molo wante aopu yetailak shepu kei, yenyepu tüopulan molo wante hangke taine, yetailak ya. Hüyange, Kahwang yak te peiyang phei me, Kahwang yak mepu-a, kahshih-e no yenye oklak, kahta ao jam nye okne. Teman hükepu yaphan me, ngohlak shenang. Tüokhei me, John üpong 10 üleng 28 me teman-e, hatüo ngenang. Jintepu üyin-a, jajang ja-e phapu ngohnang. Hatüo jajang ja-e phapu. Teman Youngwanpa Khrista Jesu me, Kahwang jajang japu hüngaowa jintepu üyin ngohnang. Rome üpong 6 hüyange üleng 23 hatüo nyan ngohnang. Wangdang te onglak jingne timlak, peli shepupa hatüo, Kahwang üha ne menglak wongpong. Kahwang üha ne menglak wongpong. Hangshinne i ya, hüyange i min me meng, imante Kahwang üha ne menglak wong ipha. Pungao ümei John üpong 1 üleng 12 me hatüo ngohnangpu. Hangshinne, kahta hangshinne, i ya, i shepu ai üyong ngohnangpu. Hatüo Jesu nan leine jonpu. I ya, Jesu ya, yani. Hangshinne Jesu ya. Hüyange i min me meng, hüyange Jesu min me meng. Tüolante Kahwang üha ne menglak wong ipha. Teman-e linglak-a hatüo hei ngohnang. Tüokhei, Kahwang üha ne menge tamlak-a Kahwange wong phapu jang teman ngenang. Tüokhei me, hatüo ngao teman mongjang me, hangha. Khrista Jesu te mengpu kaiye, numan üshei Kahwang halan. Shaaji, aoyinne ite Jesu te, Jesu Youngwanpa, yinnipa she, yahpei, hüyange meng yahpei, tüolante, Kahwang üha ne menglak wong pha. Üno hatüo me, Galatia üpong 3 üleng 26 me jam. Aoyinne, Khrista Jesu te kaiye, numan üshei Kahwang halan. Khrista Jesu te mengpu kaiye, Jesu Khrista te ütinglakpu kaiye, ütinglakpulan üshei Kahwang halan. Nange Jesu te ütinglakpu ma, numan-o Kahwang üha ne meng ngohnangki-o. Numan üshei Kahwang halan. Galatia üpong 3 üleng 26 me kena. Mongkenlan sha-a teman Kahwang hayimlan ngohnang. Sha-a teman Kahwang hayimlan ngohnang. Ipe, aope i üta te ngai kelak-e teman, i kih-e ngailak. Jesu kih-e teman menglak. Sha-a Kahwang hayimlan ngohnang, hüyangpoi kahtok nyu kahta kih-e ngenang. Hangne me i mei phei teman manyanpu jingne. Hüyangpoi aope i üta te ngailak-e, Jesu mei mei kih-e, i kih-e. Teman hüyange Jesu ja kih-e ngohlak jang ngenang. Tüokhei, teman Kahwang halan shepu-a, teman üpong tong ngenang. Rome üpong 8 üleng 16 me jam. Teman Kahwang hayimlan she yaha-e teman yaha phei shaki phanang. Yaha üjao kaiye. Teman te, ai, teman-a Kahwang hayim me ja, teman-a Kahwang hayim me ja, tüoki yengaolak ja, tüoki yelinglak ja, tüoki yeteilak ja, tüoki yekemlak ja, she, Kahwang yaha-e, teman yaha phei, shaki pha-e, nyih je je, woinang. Hüke-e, ngohnangpu. Tüokhei, üno, wangdang te onglak jingne, timlak nga shepupa, hatüo. Jesuwe, yoi pinlante hüke yangki, numan-e, yaha üjao yahtüoh. Yaha üjao yahtüoh shepu ngao-a, Jesuwe phapu ngao keng ngohnangpu. John üpong 20, 22. John üpong 20, 22 me, Jesuwe, lipu mepu yange ye phei me, pinlante ipu, imante lao yo. Numan me chingmei ngohya she, iyange, i üküm nepu-a, numan-e yaha üjao yahtüoh. Hüke yangki. Numan-e yinyepu pungao ümei jaipu jingne. Hüyange numan-e Khrista te mengpu jingne. Janyangpu yaha üjaowe numante Khrista me phaoshang ütip. Yinyepu pungao ümei numan-e jaipu jingne. Hüyange Khrista te numan ütinglakpu jingne. Janyangpu yaha üjaowe numante phaoshang ütip. Meaning, leppu numante yaha üjao phayangki. Yaha üjao phayangki. Teman-e yemahlak. Teman-e yelilak. Yaha üjao ngohpu kahtalan jam. Hangke line. Jesuwe, hatüowa üjing üja. She yemahlak jingne she, yaha üjao phaoshang tippu. Phaoshang teman-e. Office sap te. Mon town pu meinok she. Office sap te mission center pu meinok she. Rubber stamp teman yahyange. Jak. Lai te. Pu meinok property important te shingyang angkema. Hatüowa. Pu meinok jingyang she. Aowe-o. Pake pene yah ye tai oklak. Pake pene yah tai yahpoi. Üno hatüo lei yepu oklak. Hatüo kih-e, hatüowa üjing kahta ja, hatüowa tao yinpu kahta ja, i yepu, i ya yeli yemahlak ja, i molo wan ti tailak ja she. Seal tippu hisap me, yaha üjao teman te pha ngohnangpu. Hüyange, hatüo yaha üjao teman te phapu-a, Ephesia üpong 1 üleng 13 me, hüke nyan ngohnang. Tüokhei, hatüo teman te pha ngohpu, yaha üjao mongmeng ne tatam. Yaha üjao mongmeng ne tatam. Ephesia üpong 4 üleng 30 me. Nangte yaha üjao phaoshang ütippa angpu. Hatüo yaha nang me ngohpu. Tüokhei nange, yaha üjao mongmeng ne tam me taowe, yaha üjao mongmeng ne yetamlak. Kahwange yemongpu toi aope linglak kei, ngao aope ngaolak kei, aope juteilak kei, aope hahlak yinglak kei, aope lam me kem ngohlak kei. Hüwante nang me ngohpu, üme ngohpu, yaha üjao yong mongmeng nang. Hüyange mongmeng-e ngohnang. Hüyange hüke, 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 tai kema. Yaha üjao teman tüoyange tai ma phei ma, nyi she i teman nang te lei yelak üji. Tüokhei, yaha üjao mongmeng ne tatam she, hatüo inang. Wangdang te onglak jingne timlak. Timlak-a, jentepu ma, wokshupa, ükümpa ngaomük me tüome, wokshupupa, üyin lai me min nyanpu shinglak yang. Üyin lai me min nyanpu shinglak yang. Hüleima, numan min wangdang me nyanyangpu jingne mongmeitüoh. Jesuwe hüke i. I tailak she teipu. Nyoijinglan jinghei kah, jinghei noklante kahta, nyipong tamyange shonne tei. Shonne teiwante iye i. Takpalan-o mei tamtüoh. Ngonpalan-o jao tamtüoh. Ünu lalan-o jange tamtüoh. Lipulan-o yinye tamtüoh. Hatüo üngan mong üyong phei. Shonne teipu. Iman-e taiya Jesu min me hüke ngao. Hüyange ünu yahalan-o tai ngohyangki. Hüwante ünu yahalan-e, toman-e nang min me ünu yahalan taitüoh she tüo taipu ai she. Ye onge mongmeiye, leiye Jesu te iwante. O, ünu yahalan-e numan ngao jai teki she mong ta mei. Hüleima numan min wangdang me nyanyangpu jingne mongmeitüoh. Pinlan-e, wangdang me iman min nyanpu, iman nyan ongyange nyanne tüopu yeje. Hüyange wangdang me min nyan ngohnang she, iman te ao ye-e. Iman-e yeshing me ngoh. Hüyangpoi Jesu ipu kei, numan min wangdang me nyanyangpu jingne mongmeitüoh, declaration phayangki. Hangjingne, hatüowa Luke üpong 10 üleng 20 me hatüo Jesu ipu ngohnang. Aoyin min tüopa nyi-a üyin lai tep me nyanne ngohnang, iman hei onglak. Ütah te ngaipu üpong 21 üleng 27 me hüke nangke. Aoyin min nyi-a üyin lai tep me nyanne ngohnang, iman hei onglak. Üyin lai tep me nyanne ngohpulan hei onglak. Yenyan me ngohpulan-e ong huyahpu ye onglak. Hatüo ja. Ütam min üyin lai tep me nyanne yenge ma, i molo wan halak. Kahta ütam min üyin lai tep me nyanne yenge kema, i molo wan halak. Ümei huya, üyin, nang üyin, teman üyin, üyin lai me min nyannang yenge, yengohpu ne meang kema. Üyin jinne kim me Kahwang shaoshan-e, pu meinok me, pangjim me, Kahwang shaoshan-e, phanne pha ngohpulan. Hüyangpoi, üyin lai me min yenangpu ne meang kema, molo wan halak shepu yango. Kahwang shaoshanpalan jepoi she yelelak kei. Tüokhei teman juteilak-a hatüo ngohnangki. Jainaolan, teman-e linglak-a ja hei ngohnang ja. Halan shinpu yo me Kahwang üha ne meanglak-o teman nyingnying te ye meang oklak, Kahwange meang ütamlak hei ngohnang. Yinyepu teman nyingnying te ye ya oklak, i phalak jang, i phayangpu jang hei inang. Ya üjao teman nyingnying te aya oklak, yinyeyangpulan, Kahwang hayimlan te ya üjao phalak. Hüyange, üyin lai me min nyanpu teman-e nyanlak yeje. Hüyangpoi Kahwange mu, teman kahtoknyu me, aope hanghe nyih hipak wangnyak wangngai minute second hanghe me, hanghepa juwan me, nange Jesu Khrista, Youngwanpa she yahya pei, nange Jesu yahpu hipak me nang min Kahwange wangdang me ngohpu üyin lai tep me nyan angpu ja. Tüokhei wangdang te onglak jingne timpu wok yo me teman-e linglak-a ja hei ngohnang. Teman-e ja ling ok kema, wok khongkümpu-a Kahwange nga, i linglak ngohnangpu teman linglak-a ngohnang. Hanghe shing teman linglak-a, teman-a ünu mepu mongleplak tüowe ja. Ünu lingpu laklak hatüowe ja. Tüophei ma, ünu lingyang phei ma, ünu lingpu lak phei ma teman-e nyi shepupu ne meang mahlak. Ya üjao me nyi shepupu ne meang mahlak. Mongleppu kaiye. Tüophei me, jintepu üyin Jesu phalak. Tüophei me, Kahwang üha ne meanglak, meang ütamlak. Tüophei me, Kahwang hayimlan te, ya üjao phao jang tiplak. Hüyange, ünyo, üyin lai me min nyanlak. Hüyange üküm nyih üyin lai eplak, min nyiklak. Roll call yahwante min nyikpu ke, min nyikwante, teman min ye om kema, teman wangdang te ye onglak. Yong wangdang te ye onglak sha je, molo wan me jindok te jin oklak. Tüome she lelak ngohnang, teilelak ngohnang. Tüokhei, tim me ngohya, shepu-a, Jesu-e, hatüo ngao ipu-a. Teman Jesu pei phei me timlak chance ünang. Referee aope ngaolak kei, referee ngao phei me phalak jingne yetim ja. Referee man ngaope phalak jingne tim me shoyange ngohwante nakshi referee wingwante phatne wangnangpu. Tüokhei teman-e Jesu peipu-a referee wingpu kihpu hei, Jesu peiwante teman peishao me tim me shoyange tanpulan taipu oklak. Hüyangpoi Jesu pei phei me tim ne she kema, naoya nga, naoya nga-e iman, naoya peipu nyam thepa pong te talak jingne tim, iman moilan me wüntik ngoh, iman jaki tim yang ngoh. Hüyangpoi phao phatang me ngaiwante, iman naoya nga wünyang yenangpu ngoh. Naoya nga me wünyang ngoh. Tüokhei, naoya nga wünyang shak ne taiye ngohwante, leiye wante, shaji, wünyang ngohpu, ayang ngohpu naoya nga, nok yampu, mo te onge, takap kap teiye. Phei me, naoya ngao, man nga shakyange leiye takap epha she wante takap ye eptang. Tüopa me teman-e shingnang. Jesu pei phei me mongleppu hei, naoya nga-e man nga shakpu nyi jaki-e ngohlak. Hüyangpoi üwangne mu tim yang ngohpu naoya nga, wünyang ngohpulan-e ong mahpu kih-e. Üwangne mu Jesu man peipu tim yang ngohpulan wangdang te onglak. Jesu pei phei me timpulan-a, tim ne oklak hüyangpoi wangdang te onglak ye oklak. Tüokhei me, Matthew 25 me, naoya 10, iman ei me teman-e lesson yahpu hatüo ngohnang. Tüokhei, teman she, Kahwang nga shingnang keja, Kahwang jeng a teman shingnang keja. Kahwang jeng a teman ngaonang keja, hüyangpoi teman-e nyüo hümpu Kahwang nang me ngohya. Teman-e ngao hümpu Kahwang ngao nang me ngohya. Teman-e i hümpu molo wün mepu nang yangtai ngohya. Taowe molo wün-e tailak-a yeshing. Nang-a molo wün-e tailak yeshingpe ngohkema hangke, wangdang te onglak-o yeshingpe ngohkema hangke, tao wangdang te onglak sure shingyange, molo wün te yetailak she shingyange, konnyüolak hipak ngoinangki. Hüke ye-i kema, aiha te yeje, yoi nyingnying te yoi te lolam me, yinyepu üpong tao yeshingpu te, molo wün te wangdang tailak üpong yetaopu te, konnyüowe Kahwang shaoshanne ngohyange, Jesu peiwante ye om ok kema, hei, Christian ümeipa nang-o, toman tangte peipu-a she molo wün me o nyi walak ye, wao teinangki-o, jainaolan. Tüokhei timyange ngoh-a, Kahwange hatüo ngao jaipalan üshei te moiman shi.